गाम में कण के मांडा में खुली ने भी कई नाच ला, गाम की लुगायां केवा लाग जा, "कायो दरिया, यो राधेश्याम दा को सोरो पीवा लागी हो कई?" अबे नाचे भी नहीं। प्रतिबंध अण पे भी। देखो दा, मांडा शादी की सीजन चाल री है, ने थे चाहे 10 बीघा में डीजे लगा लो, ने 20 ती 30 ढोल कर लो, फेर भी कण के न कण के खुजली चाली जागा ने कोई न कोई आई ने कही देगा, "ए बाजू हटो रे, पेला लुगाया नाचेगा।" एक बात पूछनी थी कि सरपंच चुनाव आई रहा है ने, जण की लुगाया कोनी वी आपणी सेटिंग ने सरपंच फार्म भराई सके कई? भराई सके कई? खाली पूछी रहो मैं। कई? नहीं भराई। छोड़ो। चार पांच दिन थी मारे दिमाग में एक बात घूमी री कि सरपंच चुनाव आवा वाला है ना, महिला सीट आएगी ना, कोई महिला सरपंच बनेगी ने, फिर वा कणी आदमी के हाथे नहीं गी, तो फिर ये पंचायत को धणी कौन वेगा? दादा, पेला जो है नी, पत्रिका में लिखाता था, "मेरे मामा दी की थादी में दलूल दलूल आना।" अबे कोरोना को जमानो चाल रह्यो है, अबे अणी जमाना में लिखा रहे कि आना है तो आना, ने फिर कुछ हो जाए तो मेरे माथे मत आना। देखो दा, राजनीति के चक्कर में आपसी मतभेद मत बढ़ाई लियो। ने मांडा शादी आई री है, ने कोई जीमवा ने भी हेला नहीं पाड़ेगा। व्यवहार हटा, जिमणा घटा। मु तो होची रो यार के वी दन कदी आवेगा के मु घोड़ी पे बैठो ने आगे छोरा नाची रा बनी थारो बनो दीवाना पे, ने मारा ससुराल आड़ी थी कोई आई ने मारा पप्पा ने केगा के ब्याई जी जल्दी कर लो, 11 बजे फेरा को टेम है। कई ना के कदी आगा दिन के कुंवारा ही मर जाऊंगा लॉकडाउन लॉकडाउन में। यो मालवा है साहब, यहाँ मांडो तो एक को ने सेटिंग 10 की वे। भगवान जाने कई वेगा न दुनिया को। अगर सरपंच की लुगाई सरपंचनी, डॉक्टर की लुगाई डॉक्टरनी, मास्टर की लुगाई मास्टरनी, तो फिर डाकिया की लुगाई डाकण तो वेणी सही है कि नहीं वेणी सही है? जस्ट पूछिंग, पूछ रहा था मैं। कोई कोई छोरा न छोरिया तो नाक में उंगली ऐसे 24 घंटा डालेगा नी, जैसे वणा के बाप दादा नी माइतर सोना का मटका गाड़ी गया वे। सभी ने राम राम और वीडियो अंत तक जरूर देखजो और वीडियो देखी लियो है तो वीडियो ने लाइक करजो और चैनल ने सब्सक्राइब जरूर कर लीजो। और एक बात और कहनी थी कि अगला वीडियो का जो फुल वीडियो है, उनको एक शॉर्ट वीडियो बनाई ने मैं इंस्टाग्राम पे अपलोड कर दिया है और इंस्टाग्राम पे आप ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में शेयर कर सको तो मैंने इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सको। नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है और वीडियो के साइड में भी लिंक दे रखी है। और अभी तक इंस्टाग्राम पे नहीं फॉलो करियो है तो कर लो वहाँ जाइने, ताकि 10,000 वेवा वाला है, 10K, तो वहाँ से मैं बहुत जल्द लाइव आवांगा और आप सब की बात करांगा। तो वहाँ जाइने नहीं फॉलो करियो है तो जल्दी से जल्दी जाओ और फॉलो कर दो।